हाँ, अगरबत्ती जोड़ दे। कितना मारो दुखियारी कोण है भाई, बापजी बुलाओ ना। बापजी राम राम। राम राम, राम राम। बापजी फेरी दो, ओगड़दास महाराज। बापजी ने प्रसाद रे रुपया चढ़ाओ। चढ़ा बापजी, चढ़ा। बापजी कहवे, कांई तकलीफ है, बात है? हाँ बापजी। बापजी कहवे, तकलीफ कांई है थारे? बापजी, तकलीफ तो घणी मोटी है। कांई तकलीफ है? बापजी, म्हारे घरवाली रा पगतलिया होना पड़े बापजी। एक शिकायत तो आ है, दूसरी शिकायत है बापजी, रात में किवाड़ भचीड़ भचीड़ बाजे बापजी। और बापजी, तीसरी शिकायत है बापजी, रात में धड़ाधड़ा भाटा फेंके ढाणी में बापजी। दुख मोटो घणो है बापजी। खम्मा, खम्मा। बताओ बापजी। अरे भाई, अरे भाई। बापजी कहवे सा, थारे बडेरा दुख देवे, बडेरा पुष्कर घालणा पड़ी, ढोल ढमाका रे हाते। और हैंग भाई भेला होन घालणा पड़ी। चलो बापजी, मनै कांई करणा पड़ी बापजी? ढोल ढमाका रे हाते हैंग भाई भेला होन पुष्कर घालणा पड़ी। बापजी, म्हारे भाई तो बणे ही कोनी बापजी, कीकर घालां बापजी? भाई घालणा पड़ी, घालणा पड़ी। बापजी कहवे, घालणा पड़ी। तो बापजी, खर्चो कितना होवे बापजी, खर्चो बताए दो हमें। खम्मा बापजी। बापजी कहवे, घणा कोनी, 20-25 हजार होई। 20-25 हजार रो खर्चो होई। हाँ, हाँ। 20-25 हजार रो खर्चो ने भायां ने भेलो, तार, तार। बापजी, जेल जाना पड़ेगा, डोंगरा नहीं होगा। वाह, वाह, बैठा हो। गर्मी घणी पड़े है भाई। हाँ बा, गर्मी घणी पड़े, थोड़ा दमा को, दमा रोटा है बा, पड़ का दे दो। खर्चो होणो ने भायां ने भेला करना, तो काम तो दोरो, तो चक्कर आने पड़ गया। खम्मा बा। भाई, हो गई बात भाई, मैं पुष्कर जाऊं, ले जाऊं भाई। बापजी कहवे, होच री कांई बात कोनी, बापजी कहवे मैं पुष्कर जाऊं तो ले जाऊं, एक रुपये रो खर्चा नहीं लागे। और भायां ने भेला करने री जरूरत नहीं है। मंगला सात रा बापजी जाई, हाथ जाईजा, पर एक रुपये रो खर्चा नहीं लागे। क्या बापजी, ए बापजी? आ ए बापजी। लो आखा और ओगड़दास महाराज फिर जाते हैं। दादा, झटका ले लूं। खोला ना, हम झटको खोला ना, हम जा रहा हमें। अरे। आ भाई आ, तू क्या भाई, आ जाओ, आ भाई, आ भाई। राय रो आरा दुखियारी कोण है भाई? राम राम बापजी। राम राम, राम राम। बापजी ने फेरी दो एक बेला। वो फाकड़े आ गए। बापजी ने प्रसाद रा पइसा चढ़ाओ। ये चढ़ाया जी बापजी। बापजी कहवे, कांई तकलीफ है थारे? बापजी, तकलीफ तो घणी है बापजी। म्हारे घरवाली री एक होने री कंठी गम गई बापजी। अरे भाई, थारे घरवाली कठी भाई, घरवाली कठी? बापजी कहवे, गमी कठी कोनी, थारे घरवाली कठी है? बापजी, वा तो रो रो न आंधी होगी बापजी। घणी हमजाई पण माने ही कोनी, थारे नई घड़ा देवां पण माने ही कोनी बापजी। खम्मा, खम्मा। अरे भाई, अरे भाई, थारे घर रे आले हो भाई। बापजी कहवे, घर रे माई है, घर रे आले पछीत माई जोईजो। बापजी, मैं तो पूरो घर झाड़ू मोड़ दियो, तो ही कोनी मिली बापजी। खम्मा, खम्मा। अरे, अरे, थारे घर हूं भाई, उगूणो 10 पांवडा जाए भाई। अरे, खाना बोलते भाई। हाँ, बापजी। बापजी कहवे, घर हूं निकलते ही उगूणा 20 पांवडा जाईजा, ओटा हूं पाछो 9 पांवडा डावा जाईजा। और आकड़ा है और 2 फुट खोदजा, थन कंठी मिल जाईजा। लो आखा। और आसका, ए घर में छिड़क दीजो, तो कंठी लाध जाए, ने ओगड़दास महाराज रे पांच फेरी दीजो। जाओ, जाओ। अबे, रुके रहो। अबे। तन्ने वो एड़ी दुखियारी कोण है भाई? अबे आओ। बापजी ने फेरी दो भाई पहले। अबे आओ। आओ, आओ, आओ। आओ, आओ, आओ। भाई, प्रसाद रा पइसा चढ़ाओ। बापजी कहवे, कांई तकलीफ है भाई थारे? बापजी, म्हारे भैंस को दुआरे में। बापजी, माता मनी स्कूल को पढ़ा दिन दे, 5 साल बापजी। बापजी, दीपुड़े पापा आवे दारू पीन, आवे झगड़ो करे, बा ठीक है, थाम रहे हैं, घूम दे बापजी। खम्मा बापजी। बाया ले, बापजी आखा दिया है, भैंस रे बांटा में नाख दीजे, भैंस रे बांटा दे, दूध घणी हुई थारे। और आसका थारे घर रे मटकी रे माई नाख दे, दीपुड़े पापा पी जणा दीपुड़े पापा दारू छोड़ दे, दीपुड़ा पार्टी घणी मार। बाया, पांच फेरी दे दीजे ओगड़दास महाराज रे। प्राइवेट स्कूल वाला बालक कोण है भाई? बापजी आगे हाजिर हो जा। हाँ, हेलो। हाँ, कौन बोलो? कहाँ से बोल रहे हो? सड़क पे हो? हाँ, अभी 2 मिनट में, बापजी के जाना हूँ। बापजी, राम राम। राम राम, राम राम। बापजी ने फेरी दे भाया, भौड़ाई। बापजी कहवे, कांई तकलीफ है भौड़े थारे? प्रसाद रा पइसा चढ़ाओ। बापजी कहवे, कांई तकलीफ है? बापजी, म्हारे तो फर्स्ट डिवीजन बणनो है। खम्मा बापजी। बापजी कहवे, पढ़ाई कितनी करी? पढ़ाई तो बापजी कांई करूं बापजी, म्हारे पापा मन फीस दीनी कोनी, स्कूल तो मास्टर बाहर काढ़ दियो, कांई पढ़ाई करूं बापजी। खम्मा बापजी। ले, बापजी आखा दिया है, अब आखा ने चबा चबा खा लीजे। और आसका थारा पानी में नाख पी ले, थारे फर्स्ट डिवीजन मिल जाए। हाँ, ठीक है बापजी। जाओ। ठीक है बापजी। है वेड़ो दुखियारी कोण है भाई? राम राम। राम राम, राम राम। बापजी ने फेरी दो। अबे, अबे, अबे। बापजी रे प्रसाद रा पइसा दो। बापजी कहवे, कांई तकलीफ है थारे? बापजी, तकलीफ तो घणी है, पण आप समाधान कर दो बापजी। कर दो सा। बापजी, टाबरिया दिन में बड़बड़ाटे घणा बापजी। आजकल धंधो पाणी हाले कोनी बापजी, 2 महीना हुया घरे बैठो बापजी। घरवाली बापजी पीर जान बैठगी, फोन घणा ही कीना बापजी, आवे ही कोनी। खम्मा बापजी। बापजी कहवे, थारे भाई दुष्टां ने धंधा बांध दिया भाई। बापजी। आ आखा, आ आसका। थारे दा लाल कपड़े में पड़ई में बांध, घर में डावे कमरे माथे बांध दीजो। और थारे धंधा घणी हाली। और आसका पानी में नाख पी लीजो, और ओगड़दास महाराज रे पांच फेरी दे दीजो। जाओ, जाओ। लड़की बात। फुलकी तले दुखियारी आयोड़ा कोण है भाई? बापजी आगे पेश हो जा। अबे, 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 अबे। बापजी ने फेरी दो सा। अबे, अबे। बापजी ने प्रसाद रा रुपया चढ़ाओ। बापजी कहवे, कांई तकलीफ है सा थारे? बापजी, तकलीफ घणी है, कांई कहूं? राते बीसे कन जोरदार धमीड़ जो नीची पड़ी बापजी। और मैं दौड़ न गयो बापजी और बेहोश होगी बापजी। और ए देखो बापजी, चोटी रा बाल ही काट दिया। ए देखो बापजी, ए देखो बापजी, हाथ माथे टीकी दे दी। ए देखो बापजी, त्रिशूल कोर दिया पेट माथे। खम्मा बापजी। बापजी कहवे भाई, थारे घरवाली माथे दुष्टां री नजर पड़ गई भाई। हाँ बापजी। और थारे घर ने बंदोबस्त करना पड़ी भाई। हाँ बापजी। और थारे घर में होम कराना पड़ी भाई। कैसे कराना बापजी? खम्मा बापजी। बापजी कहवे सा, हुकरवार ने काली बोली रात रो होम कराना पड़ी थारे। क्या बात। और बापजी, हाँ भाई, बहन बापजी, हाँ, थारे होम करा दिया था। और आखा, आसका लेन थारे लुगाई रे पल्ले रे बांध दीजो। और थारा नजर दुष्ट पड़ी जो उतर जाएगा। ठीक है बापजी। बापजी, आका ही तूने मारी क्यों लोगों ने लूट लिया? अरे भाई, रुको ना, रुको, रुको, रुको। शेरगढ़ सूं भाई, जोर से बोलो। हेलो। शेरगढ़ सूं थानेदार साहब बोल रिया? हमारे भूंगरा गांव में एक ढोंगी बाबा है, और लोगों ने लूट रिया है। हाँ, ठीक है, जल्दी भेजिए। जल्दी गया पार हो। आज गांव दूर है, हमें कहता है, जाकर बुला ले पुलिस। ए, ये, इधर, इधर, इधर। मैं सभी को श्राप दे दूंगा।